Lelei, talitali fiefia kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he platform ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū. ʻI he ʻaho ni ʻoku ou fakaʻamu fakamavaheʻi e ʻaho ni ke tau talanoa ai ki ha founga pe ko hano kinikini ha founga fakamalanga. Tautefito ni kia kimoutolu ko e kau malanga foʻou, pea hangē ko eni he Siasi Uēsiliana, ko e kau fokotuʻu malanga foʻou, pe ko e kau malanga akoako, pe ko e kau malanga ʻahiʻahi. Pea naʻa mo ha taha pē he ngaahi fungavaka ʻoku ke fakaʻamu ke ke malanga. Pea ko e ʻaho ni ʻoku fakaʻamu e platform ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū ke kinikini kia kitautolu ʻa e founga hono faʻu ha malanga. Tuʻunga ʻi he lahi e ngaahi tohi mai, pea mo e ngaahi kole mai ki he platform ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, ke fai ha fakataukei ʻi he malanga, ko e ngaahi kosia fakatokoua, fakatuofāfine, ʻoku nau fakaʻamu ke malanga, ka ʻoku ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa e taukei. Pea ʻoku ou tui ʻe tokoni ʻa e kiʻi vitiō ko eni, ʻe tokoni ʻetau ako ʻo e ʻaho ko eni kiate kimoutolu kotoa pē ʻa e kau malanga foʻou, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻoku mou interest ʻi he koloa mahuʻinga ko eni ko e malanga. Ko ia ʻe vahevahe ʻetau ako malanga ʻi he ʻaho ni ki he konga lalahi pē ʻe tolu, ʻa ia ko e konga ʻuluaki, ko e anga hoʻo fili hoʻo veesi malanga. Konga mahuʻinga ia. Ko e anga hoʻo fili hoʻo veesi malanga. ʻOatu hoʻo potu folofola, pea ko e fili eni hoʻo veesi malanga. Konga hono ua, ko e anga ia hoʻo fili hoʻo kaveinga, kae ʻumaʻā foki ʻa e fili hoʻo ngaahi himi ke tokoni ki hoʻo malanga. Konga hono ua, ko hono fili ʻa hoʻo kaveinga tefito ʻi hoʻo veesi malanga, kae ʻumaʻā foki hoʻo ngaahi himi ke tokoni ki hoʻo malanga. Pea ko e konga fakaʻosi leva, ko e konga hono tolu, ko hono faʻu ia ʻa e foʻi sinoʻi malanga. ʻOku ʻi ai hono talateu, ʻa ia ko hono puipuituʻa, ʻoku ʻi ai hono kakano, ʻa ia ko e konga vete eni ʻo e potu folofola, pea ʻi ai leva mo hono fakamāopoopo, ʻa ia ko hono fakatau mai ia kia kitautolu, kae ʻumaʻā foki ʻa e poleʻi pea ʻofongi ʻaki ʻa e kakai kotoa pē ʻoku fanongo. Pea ʻoku ou tui ʻamanaki pē ʻe tokoni atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou faʻa tohi mai, mou faʻa kole mai, ke ʻi ai ha tokoni fakamalanga kiate kimoutolu, ka mou meʻa mai ki ai. Kimuʻa pea tau talanoa ki he konga lalahi ʻe tolu ʻo e faʻu malanga ʻi he ʻaho ko eni, fakaʻamu ke tau ʻuluaki fakatoka e fehuʻi ko eni kiate kitautolu kotoa pē. Kiate koe ʻoku ke fakaʻamu ke ke hoko ko e malanga ʻi homou ngaahi siasi, kiate koe ko e malanga ʻahiʻahi koe, pe ko e malanga akoako, kuo ʻosi fokotuʻu malanga koe, kiate koe pē ʻoku fakaʻamu ke ke malanga, fakaʻamu ke ke vahevahe folofola, ʻe ʻaonga eni maʻa koe. Fakaʻamu ke fakamahino kiate kitautolu ko e hā ʻa e malanga. Kimuʻa pea ke pole ke ke fai ʻa e malanga, kimuʻa pea ke fokotuʻu koe hangē ko kitautolu he Uēsiliana, fokotuʻu koe ke ke hoko ko e tokotaha, pe ko e fefine malanga, fakaʻamu ke fakamahino kiate koe ko e hā ʻa e malanga, ko e hā e fatongia ko e malanga. ʻIkai ko ʻetau hū ki he malanga ko e kumi langilangi, pe ko e kumi ha mafai, ke fakamahino, ke fakamavaheʻi kitautolu ko e kau malanga tokua ʻi hotau ngaahi potungāue pea mo e siasi ʻoku tau kau ki ai. Ka ʻoku fakaʻamu ke fakamahino ko e hā e malanga kiate kitautolu. ʻOku ou fakaʻamu ke talanoa pē foʻi lea pē ʻiate ia pē ko e malanga. Ko e foʻi lea Tonga, tuku kehe ange preaching, pea ko e sermon ʻi he lea fakapilitānia, ʻoku fakamatala pē ia ki hono talaki, pe ko ʻete fakaongo atu ʻa e ongoongolelei ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hono talaki atu ki he toʻu tangata pea mo e toʻu fefine, fekauʻaki pea mo e ongoongolelei, ko e hā e ongoongolelei ko ia, ʻa e pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tui ki ai, fakatomala, afe mei he kovi, maʻu e moʻui taʻengata. Ko e meʻa ia ke fai he malanga. ʻOku mālie ʻetau lea Tonga ko e malanga. ʻA ia ko e fakamalanga, pe ko ʻete hanga ʻo fakamalanga hake ha tokotaha, pe ko ʻete hanga ʻo ha tokotaha naʻe lōmekina, ha tokotaha naʻe tuēnoa, ha tokotaha naʻe ʻikai ke fakatokangaʻi he nofoʻanga ʻo e society, ka ʻoku te ʻalu atu pea mo ʻete lea, ʻalu atu pea mo ʻete folofola ʻa e ʻEiki ke fakamalanga hake ʻa e tokotaha ko ia. Ko ia pea ko hono ʻomai leva ki he ʻuhinga ko eni fakatatau ki he Tohi Tapu pe ʻuhinga fakalaumālie kiate kitautolu. Ko kitautolu pea mo e kakai ʻo e siasi ʻoku tau lōmekina kitautolu ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻa e angahala. Ngāue ʻa e angahala. Pea ʻoku hoko leva ʻetau malanga ko ʻetau loto talaki ʻo ʻoatu ʻa e folofola ʻa e ʻEiki ke fakamalanga hake ʻa e kakai, ke malanga hake ʻa e tokotaha naʻe foʻohifo, hangē kuo kūmoa pē ia he ngāue ʻa e angahala, ke fakamalanga hake ʻa e tokotaha naʻe tō he ngaahi vaʻa hala, hala fononga ʻo e angahala, ka ʻoku fakamalanga hake kitautolu ke tau lau he kau, ke tau kau he lau e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e malanga ia ko ʻetau te ō tautolu ia ʻo lolomi hifo kinautolu. Vakai nau feinga ke nau mānava hake, tau toe ō tautolu ia ʻo lolomi hifo e kakai ki lalo. ʻIkai, ko e malanga, ko ʻetau ō ʻo fakamalanga hake ʻa e kakai, ko e ʻuhinga pē ke tau ʻilo, ʻoku ʻi ai honau taau, ʻoku ʻi ai honau tuʻunga, ʻoku nau ʻea ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, koeʻuhi pē ko Sīsū Kalaisi. Fehuʻi hono ua, ka ko hai ʻoku malanga? ʻOku ou tui ko e fehuʻi mahuʻinga kiate kitautolu, ko koe ʻoku ke meʻa mai, pe ha taha pē. Ko e tali ki he fehuʻi ko eni, ki ha taha pē. Kiate koe ʻoku ke meʻa mai, kiate au, ʻoku tau ʻatā kotoa kitautolu ke malangaʻi ʻa e folofola ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ko e malanga ia ʻoku fai pē ʻe ha kau faifekau, pe ha kau sētuata, pe hangē ko kitautolu ko eni ʻoku fili ke ō ko e kau malanga, ʻikai. Ko e malangaʻi ʻa e folofola ʻa e ʻEiki ki ha taha pē ia. Ki ha taha pē ia ʻoku ʻatā, pea ʻoku pole ʻene moʻui, ʻoku ne tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ne malangaʻi ʻa e folofola ʻa e ʻEiki. Pea ko e feituʻu ʻoku fai ki ai ʻa e malanga, ʻoku ʻikai ke ngata pē ia he tuʻunga ʻi falelotu, hangē ʻoku tau maheni ki ai, he ngaahi siasi fakakalisitiane, tautefito kitautolu Uēsiliana, ʻa e pulpit, pe ko e tuʻunga malanga, ʻoku ʻikai ke ngata pē, ko e malanga ʻa e folofola ʻa e ʻEiki ʻi ha potu pē, pe ko e fononga ʻi he hala, pe ko e ako, pe ko e malaʻe sipoti, pe ko e ngāueʻanga, pe ko fē ha feituʻu, naʻa mo te heka he meʻalele, ko e malanga ia ʻoku fai pē ia ʻi he tapa kotoa pē ʻo e māmani ko ē, ʻosi ngaohi pē ʻe he ʻEiki ʻa e feituʻu kotoa pē, ke tau fai ai ʻa e malangaʻi ʻa e folofola. Ka ʻoku tefito foki ʻetau ako malanga ʻaho ni, kiate kinautolu ko ē ʻoku nau pole ke nau ō ʻo malanga he tuʻunga ʻo e pulpit, pe ko e tuʻunga malanga. Tuʻunga ʻi he ʻaho ni, kae fakamahino pē kiate kitautolu, ko e malangaʻi e folofola ʻa e ʻEiki ʻi ha tapa pē, ʻi ha feituʻu pē, ʻoku talanoa pē ki ai e folofola ia, ko e matapā pē ia ʻo langi. Ka ko e potu folofola tefito ʻoku ou fakaʻamu, ko e lahi ʻa e folofola ʻa e ʻEiki, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e moʻoni mo e fakakaukau kiate kitautolu, tefito kiate kitautolu, ki hono moʻoni ʻo e malangaʻi e folofola. Lahi, hangē ko e talanoa ʻa Paula kia Tīmote, ke ke malangaʻi e folofola ʻi ha faingamālie mo e ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke tau, hangē ko e meʻa ʻi he ʻaho ni, ʻi Mātiu 28, veesi 19, the Great Commissions, pe ko e fekau lahi. Folofola tonu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, hili ʻene hāʻele hake ʻene talamai, mou ō ki māmani. Hiki kotoa ʻi he kau fatu kosipeli. Mou ō ki māmani, talamai, mou ō ʻo ngaohi. ʻA ia ko e ngaohi ko e fakataha ʻi he papitaiso. Mou ō ʻo ngaohi ʻi he papitaiso, ʻi he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie, ʻa e kakai kotoa pē ke mou hoko ko ʻeku kau ako. Ngaohi e kakai, mou ō ki he ngataʻanga ʻo e māmani ko ē. Pea ʻoku tau tefitoʻi fekau ia. Pea ko e kimuʻa ʻi he veesi 19 ʻo e vahe 28, ʻoku pehē ai, ko e mafai ʻoku ʻomai kiate kitautolu ko eni, ʻoku ʻomai ia pē mei he ʻOtua. ʻOmai mei he ʻOtua kiate kitautolu ʻoku tau pole ko e kau malanga, kiate koe ʻoku ke ʻosi hoko ko e tokotaha malanga hoko, kiate koe ʻoku ke fakakaukau ke ke ʻalu ʻo malangaʻi e folofola, ko e fekau eni mo e mafai ʻoku ʻomai he ʻOtua kiate kitautolu, ke tau ō ki māmani, ke malangaʻi ʻa e folofola ʻa e ʻEiki. Ka tau hoko atu, tau talanoa ki he konga lalahi ko eni ʻe tolu, ʻa e anga hono fatu ʻo e malanga. Ko e konga ʻuluaki he teuteu hoʻo malanga, ko e fili hoʻo veesi malanga. Lahi pē ʻa e ngaahi fakakaukau kehekehe, pea mo e ngaahi fokotuʻu kehekehe, ka kiate au, ʻoku ou fokotuʻu atu kiate kitautolu kau malanga foʻou, sai ange pē te fili ha kiʻi foʻi veesi ʻe taha, pe ko ha foʻi veesi ʻe ua, ʻo toe lahi ʻi ha foʻi veesi ʻe tolu pe toe lahi. Ko e ʻuhinga, ko e veesi ʻe taha, pe mo e veesi, ko e siʻisiʻi ange e kiʻi veesi, ko e focus ange ia ʻa e kiʻi fekau te ke feinga ke ke hanga ʻo fakamatalaʻi, pe te ke feinga ke vahevahe ia ʻi hoʻo malanga, ke ke talaki hoʻo fekau. Ko e lahi ange ko ē e ngaahi veesi, pe te ke toe fili kita malanga ha fuʻu foʻi vahe kakato, heʻikai te te lava kita ʻo fakamāʻopoʻopo mai ʻa e fakakaukau ʻo e kakai, tautefito kia kinautolu ʻoku fanongo mai, pea mo kita pē ʻoku te fai e malanga. Te te vilo takai holo he ngaahi veesi, ka ko e fakaʻamu, ka ko e fokotuʻu atu, ko e fili hoʻo veesi malanga, lelei taha, ke ke fili pē ha kiʻi foʻi veesi ʻe taha. Fili pē ha kiʻi veesi ʻe taha, ka toe lahi hake veesi ʻe ua, ʻoua toe fakalaka ʻi he veesi ʻe tolu pe fā, ke toe lahi hake. Kae kehe, ko e ʻuluaki meʻa ia ke te fili e veesi malanga. Mahino foki ʻoku ʻomai foki ʻa e vahe, mai ʻa e lēsoni, kiate kita ke fai ai ʻete malanga, hangē ko eni, mai Sione vahe 3, pea ko e veesi ʻuluaki ki he veesi 16. ʻA ia ʻoku ʻomai leva he foʻi veesi ʻe 16 ko ia ke te fili ai ʻete veesi malanga. Manatuʻi, fili pē kiʻi foʻi veesi ʻe taha mahuʻinga mālie, pe ko e foʻi veesi ʻe ua, pea ʻe focus ai hoʻo talanoa. Kae kehe, meʻa ʻuluaki ia. Ko e fili ko ē veesi malanga ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu atu eni. Kapau ko ho lēsoni he Fuakava Motuʻa, manatuʻi foki, vahevahe kehekehe he Fuakava Motuʻa, ʻoku ʻi ai e ngaahi tohi lao, ʻoku ʻi ai e ngaahi tohi hisitōlia, ʻoku ʻi ai e ngaahi tohi taʻanga, pea mo e tohi palōfita. Ka ko e poini, ko e fili ko ē ho veesi malanga, kapau ko e veesi ʻuluaki ki he veesi 14, te ke fakasio pē ʻa e kiʻi foʻi veesi ʻi he Fuakava Motuʻa ʻoku tefito ai e kiʻi foʻi fekau. Te ke kumi e kiʻi foʻi veesi ʻoku ʻi ai e foʻi fekau. ʻIkai ke ke ʻomai ko ē foʻi veesi ʻoku huʻu e talanoa, lolotonga huʻu e talanoa ia ke aʻu ki he foʻi fekau, ʻo ke ʻomai ko ē foʻi veesi ki muʻa, ʻikai. Te ke lau lelei pē kiʻi foʻi vahe kakato ko ia, lau lelei kiʻi foʻi vahe ko ē ʻoku ʻoatu ke fai hoʻo malanga, ko e kumi, manatuʻi ko e kumi ko e veesi malanga. Te ke ʻiloʻi pē ko ē kiʻi foʻi veesi ai ʻoku ʻi ai e kiʻi fekau ai. Tautefito ki he hangē kapau ko hoʻo malanga he ngaahi tohi lao, ʻia Sēnesi kia Teutalōnome, pe ko e tohi palōfita, kau palōfita, te ke kumi pē ko ē e kiʻi foʻi fekau, pe ko e tohi hisitōlia, ʻa ia hangē ko e ʻUluaki Kalonikali, Ua Kalonikali, ʻUluaki Tuʻi, ko e ngaahi tohi ko ia te ke kumi pē hoʻo lau ʻi hoʻo kiʻi foʻi vahe, mo hoʻo ngaahi veesi, ʻoku ʻi ai pē kiʻi foʻi veesi ia ʻoku ʻi ai e kiʻi fekau ai. Ko e tohi taʻanga pē ia he Fuakava Motuʻa ʻoku kiʻi kehe hono natula, hangē ko e tohi Saame. Tohi Saame foki ʻoku mohu ʻaupito pē, kapau fakatātā ki he Saame 23. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, heʻikai te u, mei he ngaahi veesi kotoa pē ʻoku mohu ʻaupito ia. ʻA ia leva ko ʻete fili veesi malanga pehē, te fili leva kita fakatatau ki he veesi ʻoku lave ki hoto laumālie. ʻOku ou tui ko e fekau mahuʻinga ia, ko e akonaki naʻe fai ʻe he tiuta lahi mālōlō kiate kimautolu ʻi heʻemau kalasi malanga ʻi Siaʻatoutai he 2002, ko Sione ʻAmelali Vahaʻi. Pehē ʻe Sione Vahaʻi, ʻoku ʻi ai pē ʻete fili veesi malanga, te te lau pē kita ʻete vahe mo ʻete ngaahi veesi, ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi veesi ia ʻoku stand out, ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi veesi ia ʻoku lave ki hoto laumālie. Ē, ko e veesi ia ko ē ʻoku talamai ʻe he folofola. Hangē ko ʻeku fakatalanoa ki ai ʻanenai, ko ʻetau talanoa tautolu ko ʻetau ō mai ke fai malanga, ʻoku tau tilo tautolu mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ko ʻetau ō mai tautolu ke teuteu malanga ko e hangē haʻo teuteu presentation he ngāue, ʻi tautolu ko eni he malaʻe ako, ʻikai. Ko ʻetau ō mai tautolu ke malanga e folofola, ʻoku tau tilo tautolu mo e Laumālie Māʻoniʻoni, Holy Spirit. Pea ko ʻetau lau tautolu e veesi ia, ʻoku ʻi ai pē kiʻi foʻi veesi ia ʻoku lave ki hoto laumālie. Pea ʻoku ou tui ko e veesi ʻoku ʻomai ʻe he Laumālie ke malangaʻi, ke fokotuʻu ai ʻete veesi malanga. Pea ʻoku ou tui ʻoku fokotuʻu atu hangē ko e ngaahi tohi Saame. ʻOku ʻi ai pē kiʻi foʻi veesi. ʻOku ʻi ai e kau tangata, kau faifekau ʻe niʻihi, pea mo e kau tangata ʻe niʻihi, kau fefine malanga, nau fokotuʻu mai. ʻOku tau, ʻi he pehē ko e ngaahi veesi, ko e ngaahi tohi taʻanga, lahi mo e ngaahi fekau, tau fakatatau leva ki he faʻahitaʻu. Hangē ko e faʻahitaʻu ʻoku tau lolotonga fononga ai, faʻahitaʻu ʻo e Lēniti, faʻahitaʻu mo hono kaveinga e māhina, tau fakasiosio leva kiʻi foʻi veesi, ʻoku meimei ofi ki he faʻahitaʻu, ofi ki he kaveinga e māhina, tefito ai he taimi ʻoku lahi pehē ai e ngaahi veesi. Kae kehe, ʻi he Fuakava Motuʻa ko hoʻo fili hoʻo veesi malanga, lau lelei pē, he ʻe ʻi ai pē kiʻi foʻi veesi ʻoku tuʻu ai e fekau. Lolotonga pē lele e foʻi vahe, ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi foʻi veesi ia, ko e climax, pe ko e ʻoku uho ki ai e talanoa ʻa e kiʻi foʻi vahe. Fuakava Foʻou, kapau ke malanga he Fuakava Foʻou, ko e Kosipeli, hangē ko e Mātiu, Maʻake, Luke mo Sione, faingofua ʻaupito. ʻUluaki, ko hoʻo kumi pē hoʻo veesi malanga ki he folofola tonu ʻa Sīsū. Meʻa mahuʻinga ʻaupito ia. Kapau ke malanga he Kosipeli, kumi ʻi he folofola, kiʻi pē hoʻo fili hoʻo veesi malanga, ko e folofola tonu ʻa Sīsū. Ko fē pē folofola tonu ʻa Sīsū, toʻo mei ai hoʻo veesi malanga. ʻO kapau leva ko hoʻo lēsoni he Kosipeli, ʻoku ʻikai ke ʻasi ai e folofola tonu ʻa Sīsū, pea te ke toki kumi leva ki he veesi ʻoku talanoa fekauʻaki pea mo Sīsū. Hono ua ia, heʻete fili veesi malanga ʻi he ngaahi Kosipeli. ʻO kapau leva ʻe aʻu ki heʻete foʻi vahe ia pe ko ha veesi ke te malanga, ʻoku ʻikai ke talanoa fekauʻaki mo Sīsū, te ke kumi pē ʻa e foʻi talanoa fekauʻaki pea mo e tefitoʻi fekau, he kuo pau ke fakamāʻopoʻopo pē kia Sīsū. Meʻa lalahi ia ʻe tolu, ʻete fili veesi malanga he Kosipeli. Ngaahi ʻipiseli leva, manatuʻi kuo ʻosi hāʻele ʻa Sīsū ia, taimi naʻe takai holo ʻa Paula mo e kau ʻaposetolo, fai hono malangaʻi e ngaahi tukui kolo ʻo Palesitaine kotoa pē. Meʻa ʻa Paula mo e meʻa naʻe fai he ʻipiseli, ko hono malangaʻi e kakai fakatatau pea mo e ngāue naʻe fai ʻe Sīsū ʻi he funga e kolosi, ʻa ia naʻe hiki tohi ʻi he ngaahi Kosipeli. Ko ia, ko e fili veesi malanga ʻi he ʻipiseli, fili pē ʻa e foʻi veesi ʻoku talanoa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻuluaki ia. Ua, fili ʻa e ngaahi foʻi veesi ʻoku nau tuhu, pea ʻoku nau maʻu akonaki, fekauʻaki pea mo e tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e tui mahino ʻaupito pē ia. Tau ʻipiseli ia ko e mohu ʻo hono ngaahi fakakaukau ki he kumi veesi malanga. Kae manatuʻi ʻe tokoni atu eni kiate koe kau malanga foʻou. Ko e kumi pē ʻi he malanga he Kosipeli, ʻuluaki fakasio pē ki he foʻi potu folofola ʻoku lea kia Sīsū, ʻoku tuhu fekauʻaki mo Sīsū. Kapau ʻoku ʻikai ha potu folofola pehē, hono ua leva, fakasio pē ʻa e foʻi veesi ʻoku ʻi ai e tefitoʻi fekau. Hangē ko e talanoa ki he ʻofa, talanoa ki he tui, talanoa ki he tauhi, talanoa ki he fanauʻi foʻou, talanoa ki he papitaiso. Ko e ngaahi tefitoʻi fekau, fili pē ngaahi foʻi veesi ko ia. Kae kehe, ko e anga ia ʻoku fokotuʻu atu kiate kitautolu, fekauʻaki mo e anga hoʻo fili ʻa e veesi malanga. Manatuʻi ko e konga crucial, ko e konga mahuʻinga taha eni ʻo e teuteu hoʻo malanga, ko e ʻuluaki fakapapauʻi hoʻo veesi malanga. Pea tauange pē ʻe tokoni atu kiate kitautolu e konga ʻuluaki ko eni ke hanga hono fili hoʻo veesi malanga. Konga hono ua, ko e fili hoʻo kaveinga, pea tokoni pē ki ai, pea mo e fili ʻa hoʻo ngaahi himi ke tokoni ki hoʻo malanga. Kaveinga, ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu atu ʻa e fakakaukau ʻe ua ko eni ʻi hoʻo fili kaveinga. Te tau talanoa he konga ʻuluaki ki he fili hoʻo veesi malanga. Hili leva hoʻo fili hoʻo veesi malanga, ʻoku ou fokotuʻu atu ai e kaveinga ʻoku fili mei loto, ʻa ia ʻoku ui ko e kaveinga ʻi loto, pea ʻomai mo e kaveinga ʻoku kaveinga mei tuʻa. ʻA ia ko e kaveinga ʻi loto fakatatau kapau ko e fakatātā pē eni ko Sione vahe 3 pea ko e veesi 16. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ʻo ne foaki ko ia, ko ia kotoa pē ʻoku tui pīkitai. ʻA ia kapau leva te te malanga ʻi he ʻofa, ko e kaveinga ʻi loto te fakamatala pē ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fakahā ʻia Sīsū Kalaisi, ko e kaveinga ia ʻi loto. ʻA ia leva e fokotuʻu kaveinga ʻoku te ʻomai ʻe kita e foʻi lea paloveape, hangē ko ʻetau ngaahi lea Tonga. Mai e, pe ko e ngaahi paloveape, ʻomai mo e ngaahi lea ʻi he tau fakatunga motuʻa ʻo Tonga, ʻo fakamatala ʻaki ai ʻa e ʻofa. ʻOlunga ki he kali loa ʻoku fakamatala ai e ʻofa ʻa e faʻē, kali fanafana ʻoku fakamatala ai e ngaahi ako, ʻoku ʻomai ʻe ia ʻo fakamatala ʻaki ai, ʻa ia ko e kaveinga ia mei tuʻa. ʻOku ou fakamanatu atu, fili e kaveinga, maʻu hoʻo veesi malanga, ʻoku te fili e ua e founga kaveinga, ʻoku te fili kaveinga ʻi loto, fakatatau pē ki he potu folofola, pea ʻoku ʻi ai mo e fili kaveinga, ʻomai ʻa e lea Tonga, ʻomai ʻa e paloveape, pe ko e anga ʻetau ngaahi nofo fakatonga. Ka ʻoku ou poupou lahi ʻaupito ke fakalotolahia koe ʻoku ke malanga foʻou, pe ʻoku ke pole ke ke malanga, ke ke fili pē ʻa e kaveinga pea mei he loto veesi malanga. Te te lau lelei pē hoʻo kiʻi veesi malanga, hangē ko e fakatalanoa ki he konga ʻuluaki, ʻoku ʻi ai e fekau ia ʻoku lave kiate koe. Kapau hangē ko e fakatātā ʻa e Sione vahe 3 veesi 16, naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua. Pea ko e talanoa naʻe tui ko e Sione vahe 3 veesi 16, ʻoku ʻi ai mo e tui ia, ʻoku ʻi ai mo e fakahā ʻoku fele hono ngaahi nāunau ʻoʻona ia ke nofo ai ʻete kiʻi malanga. Kapau leva ʻoku fakaʻamu hoʻo malanga ke nofo ʻi he ʻofa, he naʻe ʻofa pehē. Fakakaveinga leva hoʻo ʻofa, ko e ʻofa pehē ʻa e ʻOtua. Pea ko e talanoa ʻe taha, ko Sīsū ʻa e ʻofa pehē ʻa e ʻOtua. Ko e anga eni e fokotuʻu fakakaveinga ʻi loto. Talanoa pē he loto potu folofola. Ka ko e meʻa ʻe taha ko e kaveinga, ko e fakahinohino naʻe fai ʻe kimautolu heʻemau ngaahi kalasi malanga ʻi Siaʻatoutai, ʻe palesiteni lolotonga ʻa e Uēsiliana he ngaahi ʻaho ni, ʻe ʻAhio, kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki ʻoku nau mamaʻo atu. Ko e kaveinga ʻoku fiemaʻu ke attractive, fiemaʻu ke tohoakiʻi mai ʻa e loto ʻo e kakai. ʻA e tokotaha ʻiate kimautolu naʻe fai ʻemau ngaahi malanga taʻu tutuku pea pehē ko e hā ʻa e mate. Talamai he ʻikai, ko e malanga mo e fakakaveinga, ko e ʻomai e kaveinga moʻui. Te ʻomai e kaveinga ʻoku tau ʻamanaki ke maʻu ai e moʻui. Kae ko e meʻa mahuʻinga taha, ke fokotuʻu mai e kaveinga, hangē ne hanga ʻo fakahohoi homau loto kau fanongo malanga, ke mau vilitaki ki he ko e hā koā hoʻo malanga. Hangē ʻoku te fokotuʻu mai, ko Sihova pē hotau hūfanga. ʻOku ngā ko e hā, hanga fēfē. ʻA ia ko e meʻa ʻoku mau fie fanongo ai. Ko e hanga pē ʻo fokotuʻu mai e foʻi statement, pe ko e foʻi kaveinga he, pea ʻoku ʻamanaki ʻo holi homau loto, ke mau fanongo ʻi hoʻo malanga, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke fakakaveinga. ʻA ia ʻoku hanga he kaveinga ʻo tohoakiʻi ʻa e audience, pe ko e kau kakai ʻo e siasi, ke mau fanongo ʻi hoʻo malanga. Ko e fokotuʻu kaveinga ia ke te ʻomai ha faʻahinga kaveinga fakapuhapuha. Pe ʻomai ha faʻahinga kaveinga, ʻoku te ʻuluaki tafuluʻi pē kita ʻe he siasi, ʻai e lotu ke moʻoni. ʻIkai ko ha kaveinga ia. Ko ʻete foʻi pehē mai pē ki he kakai, ʻo sio ki he kakai, hangē ko e fakatalanoa ʻanenai, ko ʻetau malanga, ko ʻetau ō ke fakamalanga hake ʻa e kakai, kuo lōmekina ko e ngāue ʻa e angahala. Ka ko ʻetau ō, tau tole mo ʻetau kaveinga, ʻa hono lōmiʻi hifo ai pē. Ko e fanongo pē ke ʻai kitautolu ki ha malanga pehē, fakapupuhaʻa mai pē kaveinga, talamai ʻai e lotu ke moʻoni. Lotu moʻoni, ʻoua e lotu loi. Ko e kaveinga ia. Ko ʻene fanongo pē kakai siasi, mau mohe mautolu ʻi hoʻo malanga. Fanongo pē kakai siasi, ʻosi tāmateʻi hifo e TV mo e ngaahi. Fiemaʻu ke ke ʻomai ha malanga, ha faʻahinga kaveinga, ne tohoaki. ʻOku ne fakamalanga hake siʻa moʻui ʻoku lōmekina. Tui, kumi ʻa e kaveinga pea ke hanga lotua ʻEiki ʻomai e kaveinga totonu. Mātuʻaki hoʻo fakatalanoa ʻanenai, ko ʻetau ō mai ʻo teu malanga, heʻikai ke tau fai pē poto e tangata, pau ke tau lotu. Talamai he kau tangataʻeiki faifekau, pau ke ke ʻōʻōfaki ʻi hoʻo kiʻi foʻi malanga. ʻAve ki he ʻEiki. Taimi ni ʻoku faʻa fai e fili kaveinga, te te fili kaveinga, fili kaveinga, te te toki aʻu pē ʻo mei kaka ki ʻolunga he tuʻunga malanga, toki maʻu ʻete kaveinga, fakatonu ki ai mo ʻete malanga. Kae kehe ko e ʻuhinga, he fiemaʻu e foʻi statement ʻuluaki, ko ʻene tonu pē ia, ke fanongo e tokotaha malanga, ko ʻene tonu ia pea ʻe taunga tonu hoʻo fekau, mo e fekau atu he ʻEiki, ki he ngaahi loto, mo e ngaahi laumālie kotoa pē. Kae kehe, ko e anga ia ʻoku ala ke tokoni atu, hili hoʻo maʻu hoʻo veesi malanga, fokotuʻu ki ai hoʻo kaveinga. Tānaki atu pē muʻa ki heni, anga hono fili ha hoʻo ngaahi himi. Meimei ke tefito eni ʻiate kitautolu he Uēsiliana, meimei ki he ngaahi fungavaka kehe, ngaahi siasi kehe, meimei ke tau nofo tefito pē he foʻi malanga, ʻa e ʻuhinga ʻoku tau ngāueʻaki ʻe tautolu e ngaahi praise and worship, pea mo e ngaahi founga tōtōʻonga lotu kehe. Ka ʻiate kitautolu Uēsiliana, hangē ko ʻoku mou meaʻi ko e himi lalahi ʻe tolu ko eni ʻo e malanga, ʻoku ʻi ai e himi ʻuluaki, himi ua, himi tolu. Pea ko e himi ʻuluaki, hangē ʻoku fakahinohino kiate kitautolu ki ai he kau tangataʻeiki faifekau, ko e himi fakalāngilangi ia. Himi fakalāngilangi. Hangē ha himi ia ʻoku fokotuʻu he kamataʻanga. Ko e fokotuʻu atu fakatātā pē hangē ko e 657, Sihova Sāpaoti ē. ʻE 487, 468, ko Sīsū kuo pau moʻoni, Hangē ʻoku fokotuʻu e fakalāngilangi ʻo e ʻOtua. Ko e talaʻofa hotau ʻOtua. Ko e ngaahi himi fakalāngilangi ia, ē? Taimi te te ō te te fakamai kita himi ʻoku himi ki he uki, pea mo e pole, hangē ko e himi fakamāʻopoʻopo, hangē ko e 544, ngāngāue atu, hanga ʻo fai. Ke te ʻomai kita ia ʻo himi ʻuluaki ʻaki. ʻO, he ko e himi fakalāngilangi ia. Ko e himi ia ki he pole, ko e himi ia ki he uki, ko e mātuku ʻamanaki he ʻosi ʻa e malanga ko eni kuo lava ʻetau malanga, ko ia mou ō atu ā, ngāngāue atu hanga ʻo fai, toki mālōlō ki he langi, ʻa ia ko e ngaahi himi ia, himi hono tolu, ē? Ka ko e himi ʻuluaki, te aoao mai fakatatau ki he veesi malanga, fakatatau ki he kaveinga, ko e aoao mai e ngaahi himi, ʻoku nau talanoa fakalāngilangi, fakalāngilangi ʻOtua. Te toki hanga ʻo hiki fakalelei ʻa e toe foʻi vitiō ʻe taha ki ai, ke tau toe talanoa lahi ange, ki he ngaahi natula ʻo ʻetau ngaahi himi, pea mo e ngaahi anga hono fili ʻo e himi ki he himi ʻuluaki, himi ua, himi tolu, ke tokoni pē kiate kitautolu kau malanga foʻou. Ko e himi ʻuluaki ia ko e fakalāngilangi. Himi hono ua ko e talateu ia ki heʻete malanga. Hangē ko e kapau te talanoa ki he tauhi ʻa Sihova, ki he tauhi ʻa e ʻOtua, 474, hoku tauhi ʻa Sihova heʻikai te ʻosi talanoa, ko ʻene ʻosi hanga ia ʻo tuhuʻi mai, ʻosi talateu ʻe ia, taimi ni ko te tuʻu hake pē ʻa e himi ua ia, ko te fanongo pē kita ia ki he himi ua ʻa e tokotaha malanga, ʻo te ʻosi fakakaukau ʻe kita ia ki he foʻi malanga ko ē te ne fai. He kuo ʻosi hanga ʻe he himi ʻana ʻo talateu mai ʻa ʻene foʻi malanga. ʻOku ou tui ko e himi hono ua te aoao lelei pē ʻa e ngaahi himi ʻoku ne hanga ʻo tuhuʻi totonu mai ʻete fekau. Pea ko e himi hono tolu leva hangē ko e fakatalanoa ki ai, ko e himi ia ʻoku fakamāʻopoʻopo ʻaki. 628, ʻEiki Sihova, mohu kelesi, ʻomi ha ivi. ʻUhinga ʻoku tau ʻosi fanongo kotoa pē foki he malanga, hili ia pea mo e lotu huufi fai he faifekau, pea ko e himi fakamuimui ko eni, ʻamanaki ke tau mātuku, talamai, ʻEiki Sihova, mohu kelesi, ʻomi ha ivi ke tokoni mai kiate kimautolu. ʻAmanaki ke mau foki hili ʻa e lotu. Ē, ko e ngaahi himi ia ʻoku fai ʻaki hono fakamāʻopoʻopo ʻa e uki, pea mo e pole ke tokoni ki hoʻo malanga ne fai. Tau anga ke tokoni atu pē ʻa e anga ko eni ʻa e fili himi, manatuʻi, fakamanatu atu, himi ʻuluaki, ko e ngaahi himi fakalāngilangi, ʻosi faʻu pē ʻetau ngaahi himi, ʻe ʻi ai e ngaahi himi fakalāngilangi. Himi hono ua, ko e talateu ia ki hoʻo foʻi vala malanga. ʻA ia ʻoku tefito ʻa e maʻu hoʻo himi hono ua ʻi hoʻo foʻi veesi malanga, mo hoʻo kaveinga malanga, te ke hanga leva ʻo aoao leva ʻa e ngaahi himi, ko fē foʻi himi ʻoku talanoa totonu ki hoʻo veesi malanga. Himi hono tolu, ʻomai leva e ngaahi himi ke ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo, back up, ē, ke ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo leva ʻa ʻete malanga, ʻuhinga ko eni ko ʻene tau moʻoni ʻa e fekau. ʻA ia ko ʻetau konga hono ua ia, anga hono fili hoʻo kaveinga malanga, tokoni atu pē ki ai pea mo e anga fili ʻa hoʻo himi. Ko e konga hono tolu leva eni, tokoni ia kia kitautolu ki he faʻu ʻa hoʻo malanga. ʻOku ou tui pē ʻoku ke meaʻi pē ʻo lave ʻetau maheni kotoa pē he malaʻe ako, ʻa e ngaahi tau faʻu ʻa e essay, tau faʻu ha ngaahi tohi, tau faʻu ha ngaahi ʻakatēmika, ngāue fakaʻakatēmika, fakatohi. ʻOku pau maʻu pē ke ʻi ai hono talateu, introductions, pea pau pē ke ʻi ai ʻa e body, pe ko hono kakano, pea pau pē ke ʻi ai ʻa hono conclusion, pe ko hono fakamāopoopo. ʻOku tatau tofu pē ia, pea mo e fakakaukau ki hono faʻu ʻo e malanga. Founga fakamalanga, ko e talateu ia, ko e konga ia fakapuipuituʻa. He ko e kiʻi foʻi text, pe ko e foʻi potu folofola, pe ko e foʻi veesi malanga, ʻoku ke toʻo mai, ta fakatātā ki pē ʻa Sione, hangē ko ʻetau ʻomai ʻe Sione vahe 3, pea ko e veesi 1 ki he veesi 16. Tau manatu, tau pehē pē, tau ke fili ʻa e veesi 16. He naʻe ʻofa, mahino ʻaupito pē naʻe ʻofa pē ʻa e veesi 16. Sai, ko e talanoa leva ʻo e talateu, ko e puipuituʻa. Ko e hā leva fokotuʻu ai, faʻahinga founga puipuituʻa ʻe ua, ʻoku faʻa akoʻi ʻaki e kau malanga. ʻUluaki, ko e talateu pē mei he loto potu folofola. Talateu pē he loto potu folofola. Hangē ko e veesi 16, ko e foʻi text ia. ʻOku ʻi ai hono context. Pea ʻoku mou faʻa fanongo, faʻa talanoa, ko e foʻi text kotoa pē ʻoku ʻi ai hono mohenga. ʻE? ʻA ia pau maʻu pē ke ʻomai ʻa e foʻi text pea mo e potu folofola, pea mo hono mohenga mei he talanoa he folofola. Manatuʻi ʻoku tau fakatātā Sione vahe 3 pea ko e veesi 1 ki he 16. Lau mai ʻa e veesi 1 ki he veesi 15. He te ke lava ʻo maʻu e fakakaukau e foʻi talanoa ko ē naʻe toki ʻi ai e veesi 16. ʻIkai ke ngata ai, lau kotoa e foʻi vahe 3 kātoa. Lau ke ke maʻu ko e teuteu eni ke faʻu hoʻo malanga. Lau kotoa e foʻi veesi, ko e hā e vahe 3 ʻo Sione naʻe talanoa ko ē ki he hā. ʻIkai ke kapau pē kuo ongoʻi ke ke fuʻu mahino e talanoa, ʻalu ki he vahe 2, lau mai mei ai, kuo pau ke te lau ʻe kita e folofola, ke teu ʻete malanga. He ʻikai te te haʻu kita toʻo mai kita e foʻi veesi, ʻalu, faʻu ʻete malanga. ʻO te ʻalu atu kita he talanoa ha meʻa kehe, tā ko ē ko e foʻi veesi naʻe ʻuhinga ko e ʻalu ki falekoloa, ka ke faʻu ʻe koe e foʻi veesi naʻe ʻalu ki ʻuta. ʻE, ko e foʻi meʻa mahuʻinga taha, ko e palopalema ia he ngaahi ʻaho ni, sai, ko e talateu ia ʻi loto. Kapau leva ʻoku ke fili ko ē Sione vahe 3 veesi 16, te ke lau leva ʻe koe ia mei he veesi 1 ki he veesi 15. ʻE, hangē ko e veesi, te ke lau ko ē ki he veesi 1, toki mahino kia kitautolu ia, tā ko Sione vahe 3 veesi 16 naʻe tefito ia he talanoa ʻa Sīsū pea mo Nikotīmasi. Ko e tangata Fālesi, ko e haʻa Siu, naʻe huʻuhuʻu atu poʻuli kia Sīsū. ʻO fai ai ʻene fehuʻi mo e hā Sīsū, ʻoku ke anga fēfē ko e fanauʻi foʻou, ke talanoa ko e faʻahinga mana ko ena, pea fai ai ʻe Sīsū ʻene ngaahi tali ko eni. ʻA ia ko e ngaahi tali kotoa ko eni ʻa Sīsū, mei he veesi 13, 14, ʻo aʻu ai ki he veesi 16. Tā ko e veesi 16 ia, ko e tali ʻa Sīsū kia Nikotīmasi. ʻE, ʻa ia ko e puipuituʻa ia. ʻOku ke hanga he puipuituʻa ʻo kiʻi tofa mai, ʻe ka te kimautolu kakai fanongo malanga ko e kakai siasi. ʻIo ko e potu folofola ko eni, naʻe toʻo mai ia mei he foʻi talanoa ko eni ko e hā. Talanoa ko eni. Hangē ko e talanoa he Fuakava Motuʻa. Hangē kapau ke malanga he Saame, ko e Saame 100 pea ko e foʻi veesi fiha ʻoku tō ko e Saame ʻa Tēvita, matamata ko e ngaahi Saame fakafetaʻi. ʻE, kapau te ke malanga ʻi he tohi lao, ʻEkisoto 20, aʻu ki he ngaahi lao, te ke ʻio manatuʻi ko e malanga eni ʻEkisoto 20, ko Moʻunga Sainai eni, naʻe fai ai e malanga, pea ko ʻene ʻalu atu ʻa Mōsese, pea ko e ngaahi lao eni fekau ʻe 10, pea ko e fekau hono nima eni, eni fai ai ʻetau veesi malanga. ʻA ia ko e mahuʻinga ia ʻo e talateu, pea ko e puipuituʻa, ʻo ʻomai ʻa e foʻi context mo e mohenga, ke fakamahino ʻa e tuʻuʻanga hoʻo foʻi text. ʻE? Pea toki aʻu mai leva ko ē hili hoʻo talanoa, hoʻo fakapuipuituʻa ko ē, hoʻo e mohenga, pea mo e context ʻa hoʻo foʻi text, pea ke toki hoko leva ki ai e konga hono ua ko e kakano ia. ʻA ia ko ʻene aʻu mai leva ki hoʻo veesi malanga, pea ke fai leva ai hoʻo vahevahe, ko e faleʻi fakamalanga eni, tau mai ke tau hanga vahevahe ʻetau veesi malanga. ʻE? ʻA ia leva ko e vahevahe leva e veesi malanga ni ki he konga lalahi ʻe tolu, pe konga lalahi ʻe ua. Pea ke toki, ʻa ia leva ʻoku ke kamata hoʻo talateu, taki mai e tokanga kakai mei he foʻi talanoa, ʻo aʻu mai ki hoʻo potu folofola, ko e kakano ia, pea ke fai leva ai hoʻo vete. ʻA ia ko e vete ko eni, nofo maʻu pē ʻi hoʻo talanoa, ʻi hoʻo potu tohi. Nofo maʻu he foʻi veesi malanga. Manatuʻi, ʻosi mahino kia kimautolu ia ʻa e puipuituʻa ia ʻoku ke talanoa mai, hoʻo talateu ʻoku fai. Haʻu mai leva ko hoʻo foʻi kakano te hanga leva vahevahe. Hangē kapau pē te tau fakatātā ko Sione vahe 3 veesi taha, he naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, koeʻuhi ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē tui pīkitai ki ai, he ʻikai te ne ʻauha kae maʻu e moʻui taʻengata. Matamata he vahe tolu, ʻofa, foaki, foaki, pea mo e tui, kae ʻikai ke mate, kae maʻu e moʻui taʻengata. Foʻi vahevahe tolu ia. Ko e tuʻu ko ē mahino leva foʻi konga ʻe tolu leva ko ia, ko ia pē te ke talanoa ki he konga ʻuluaki, konga ua, konga tolu, ʻa ia ko hoʻo vete leva ia. Ko ʻene mahino pē ʻa e foʻi konga ʻe tolu ko ia, aʻu mai leva ia ki he fakamāʻopoʻopo, ko e meʻa ʻoku ui ko e applications, pe ko e fakatau mai leva ʻa e folofola, ko e hā leva ʻene fekauʻaki mo kitautolu. Ko e hā leva ʻe fekauʻaki ai e veesi malanga ko ē ke talanoa he te ki, ko e hanga vahevahe mai mo kitautolu, mo kitautolu. Kapau hake ko Sione vahe 3 veesi 16. ʻE anga fēfē te mau ʻofa pehē ʻio, mo e ʻofa Tamai, tau tui, Tamai ke tau ʻofa ki he ʻOtua, houngaʻia heʻene fekau kapau tau tui ki he pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ʻikai te tau mate, ʻikai te tau ʻauha, ka te tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻA ia ko ʻene felāveʻi ia e foʻi konga lalahi ʻe tolu ʻo e malanga. Hangē ko ʻeku fakatalanoa, ko e talanoa mo ʻetau faʻu malanga ʻaho ni in general. Pe ko e fanga kongokonga lalahi pē kau faʻamu, ke ʻai ha ngaahi vitiō te tau toe talanoa, ke toe loloto ange, ʻa e anga hono faʻu e talateu, ʻa e anga hono faʻu e kakano, ʻa e anga hono faʻu ʻa e fakamāʻopoʻopo. Ka ko e talanoa ʻaho ni, fakalūkufua pē kiate kitautolu ke lava ʻo faʻu ha malanga. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa lelei taha ke fakatokangaʻi he malanga. ʻOku akonaki lahi ʻaupito he tokotaha, he taha e kau faifekau, tau fafili ai ne hoko ko e faiako pea mo e mentor maʻa kimautolu ʻi Siaʻatoutai. Ko e malanga, kaungā Kalisitiane, kau malanga foʻou, ʻoku ʻikai ko ʻete ʻalu ʻo tafuluʻi e kakai. ʻOku ʻikai ko ʻete ʻalu ʻo fohi e kakai. Kuo ʻosi hangē ko ē kuo te manavasiʻi e kakai ʻi he hoko e malanga, ʻete tafulu, ʻikai. Ko ʻete malanga, fiemaʻu ke ʻuluaki kafo pē ʻete moʻui ʻa kita heʻete malanga. ʻI heʻete teuteu malanga, ʻuluaki hanga pē he folofola ia ʻo lasi ʻete moʻui. Tā ko e meʻa kotoa pē te fakatau mai e folofola, kapau ko ha ne lea ʻoʻo, kapau ko ha akonaki, kapau ko ha lea fefeka e folofola, ʻuluaki ʻai ke touch pē, tuhu pē au kia au. Ko au pē ia ʻoku ou hala. Ko au pē ia ʻoku ou tōnounou. Ko au pē ia ʻoku ou ʻalu mo foki mei he ʻOtua. Tuhu pē koe, talanoa pē koe ʻiate koe pē. Talanoa pē koe hoʻo ngaahi tōnounou. ʻI hoʻo apply pē he kiate koe, ʻe touch leva ia ki he moʻui, mo e laumālie ʻo e siʻi kau fanongo malanga kotoa pē. ʻE fakamālanga hake ai ʻenau moʻui ki ʻolunga, ʻo hangē ko ʻetau vete, mo ʻetau fakaʻuhinga e foʻi lea ko e malanga. Ko e taumuʻa ʻetau malanga ke fakamālanga hake ai e kakai. Ka ʻoku ʻikai ke hoko ʻetau malanga fakapuhapuhaʻa ʻetau malanga ke tau hanga ʻo fohi, hangē ni ʻoku tau sai tautolu kau malanga, kae kovi e kakai, hūfanga he fakatapu. ʻIkai, ʻoku tau angahala kotoa pē. ʻA ia ko e meʻa lelei taha pea ʻoku ou tui fakalotolahi ia kiate kimoutolu kau malanga foʻou, kau malanga mou meʻa mai, tau malanga e folofola, lea pē kitautolu, kae tuhu pē kitautolu, ko au pē ia ʻoku ou tōnounou. Fakatau pē e folofola kiate au. Fakakafo pē ʻeku moʻui he tuʻunga malanga ʻi ʻolunga. He ko ʻene kafo pē ʻeku moʻui, ko ʻene ako pē ʻeku moʻui, ko ʻene ako ia e tokotaha kotoa pē. Pea ʻoku ou tui au, ko e akonaki moʻoni ia fakalotolahi. Ko e nāunau ia ʻete malanga e folofola ʻa e ʻEiki, ke ʻuluaki touch e laumālie ʻo kita ʻete malanga. ʻE pehē pē ʻa e touch he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ngaahi loto, mo e ngaahi laumālie kotoa pē ʻo e kakai fanongo malanga. Fakatauange, ʻe aʻu atu ai, mahino atu kiate kimoutolu ʻetau kiʻi ako malanga, tautefito ki he foʻi malanga, mo hono ngaahi kongokonga lalahi, mo hono ngaahi nāunau, manatuʻi ko hono tefito kotoa pē vahevahe tolu ko ē, ke ʻoua naʻa toe mavahe hoʻo malanga mei hoʻo veesi malanga. Nofo maʻu pē he veesi malanga ʻi hoʻo folofola, pea ʻoku ou tui fakatauange, ʻe tāpuaki ia pea fakalotolahi ia maʻa kitautolu kotoa pē, kau malanga foʻou kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau polokalama he ʻaho ni. Pea ko e fakamāʻopoʻopo ʻetau ako malanga ʻo e ʻaho ko eni, fakaʻosi ʻaki ia e anga hoʻo presentations, pe ko e anga hoʻo fakafōtunga, pe ko e anga hoʻo deliver hoʻo message, ke ongo pea aʻu ki he tokotaha kotoa pē ʻo e siasi. ʻOku ʻikai ko e hangē ni ha kiʻi meʻa siʻi, ka ʻoku ou tui ko e meʻa ke fakaʻilongaʻi ʻa e anga e founga ʻete presentation. ʻUluaki, mahino pē hoto teuteu, feʻunga pea mo taau ʻa kitautolu houʻeiki tangata, tautolu houʻeiki fafine, ki hono malangaʻi ʻo e kosipeli. Pea ʻoku ou tui tatau pē he ngaahi fungavaka kotoa pē hotau ngaahi teuteu lelei mo fakaʻofoʻofa. Ua, ko e anga e founga ʻete lea, anga hoto fōtunga, te matamalimali, pea te fakaʻofoʻofa ʻi he meʻa kotoa pē, anga ʻete fakafōtunga, ʻalu hoto nima, fononga hoto nima, ʻalu ai hoto fofonga. Kau mafoku ai e akonaki e kau tangataʻeiki faifekau, ʻoua te te talanoa tuhutuhu ki he kakai. ʻOua te talanoa tuhutuhuʻi e kakai, hūfanga he fakatapu. Ka ʻi ai ha meʻa te fekauʻaki mo e kakai, ko e communicate ke te folahi pē hoto nima. Folahi pē hoto nima, pea fakaʻeiʻeiki. Ē? Pea ʻoku ou tui au ko e meʻa mahuʻinga fakaʻeiʻeiki ʻaupito, ʻaupito, ko e ngaahi fofonga e kakai. Manatuʻi ko e fofonga e kakai ko ʻene kiʻi ʻai pē ha kiʻi meʻa ia ʻoku ʻikai ke hoa mo taau mo e vakai e kakai, ʻosi toʻo, ʻosi distract ʻe ia ia ʻa e tokanga e kau fanongo malanga. Ka meʻa tēpū ko e meʻa mahuʻinga hotau leʻo. ʻOku ʻi ai e ngaahi konga ke taaʻi pea fakamamafa ʻi he te malanga. ʻOku ʻi ai e ngaahi konga ia ke oloolo, pea ko e ngaahi konga ia ke fakahūhū lelei hono ngaahi fekau, ʻi he taimi ʻo e māfana. ʻOku ʻi ai e ngaahi malanga tau fakatokangaʻi ʻoku kaila pē, hūfanga he fakatapu, e tokotaha malanga mei he kamata ki he ʻosi. ʻOku ʻikai ke te fakakehekeheʻi kita fekau pea mo e meʻa, konga ke siʻisiʻi pea mo e konga ke leʻo lahi. Kaila pē mei he kamata ki he ʻosi. Ē? Pea ʻoku ou tui au ko e fekau mahuʻinga ia kiate kitautolu, talatalanoa lelei e folofola. Tukuange ʻa e folofola ke fekau, pea folofola pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he folofola. Tuhani lelei pē, tuhani hoto leʻo, tuhani ʻete fōtunga, pea te mata malimali, pea te fiefia, ʻo fofongaki ʻa e kakai. Ē? Ko e fakatalanoa foki naʻa tau fai mai he ngaahi konga ko ē lalahi ʻe tolu naʻa tau talanoa ki ai. Ko e tila ʻa tautolu mo e malanga, ko ʻetau ō mai tautolu ia ʻo teuteu hangē ha presentation he ngāue pe ko e ako, ʻikai. Ko ʻetau ō mai tautolu ʻo tila teuteu, ko e pau ke tau femili kitautolu mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pau ke ʻōʻōfakiʻi ia. Pea haʻu e ʻaho ko ia ʻoku kelesi pē, ʻe te hanga kita ʻo hifoaki ʻa e malanga pea mo e folofola ʻoku te fai he malanga pea mei he tuʻunga. Pea ʻoku ou tui pē au ko e fakaʻimeʻa pē ke tānaki atu pē ki he ngaahi konga lalahi ʻoku tau talanoa ki ai, ʻa e konga ʻuluaki, hano fili ʻo e veesi malanga, konga hono ua, hano fakakaveinga ʻete malanga, fakatatau ki ai mo hono ngaahi himi, kae ʻumaʻā foki e konga hono tolu ko e sinoʻi malanga, pea ʻoku ʻi ai hono konga lalahi ʻe tolu. Pea ʻoku ou tui ʻe kau atu pea mo e presentation ke aʻu ʻa e fekau ki he ngaahi loto pea mo e laumālie kotoa pē ʻo e kakai ʻoku nau fanongoa ʻa e folofola ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ou tui ko e fakamāʻopoʻopo pē ia ʻetau malanga, e ako malanga ʻaho ko eni, fakatauange ke ʻaonga pea fakatauange ke ongo atu kiate kimoutolu kotoa pē siʻi kau malanga foʻou kotoa, ʻe ʻaonga atu eni. Hangē ko e fakatalanoa ki ai ʻanenai, ke lahi e ngaahi meʻa ia ʻe te tau talanoa ki ai, pea ʻoku ou tui au ʻe toki upload hake, te tau toki fai he ngaahi vitiō makehe pē ʻa hono toe titela ange ʻa e ngaahi kongokonga lalahi ʻe tolu ʻoku tau talanoa ki ai, kae toki upload ʻamui. Ka ko e muimui mai pē, stay tuned pē, subscribe mai pē ki heʻetau YouTube channel, ke keep you up to date ki heʻetau ngaahi polokalama mo ʻetau ngaahi ako pea mei he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e fakakoloa ia, pea ko e tānaki lelei ia ki heʻetau moʻui. Pea ʻoku ou tui, te u toe tā ia pē nota fakamuimui ko eni ke mahuʻinga kiate kitautolu. Ko e malanga ia ko ha meʻa fakafaifai fatongia pē koloa pē ke lava. Ko e malanga ia ʻoku te ngāue, ko e tāpuaki ia maʻa kita, ʻete moʻui kae ʻumaʻā hoto kiʻi fāmili, ke te tuʻu ʻo fakafofonga e kosipeli. Fakatauange, ongo atu e pea aʻu atu ʻetau ako malanga ʻaho ko eni, ʻoku kei fakaafeʻi pē kimoutolu ke mou muimui mai ki heʻetau ngaahi social media, ʻa e Ta Ō Pē Mo Koe Sīsū, ʻetau Facebook, kae ʻumaʻā Instagram, ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi devotion, daily devotions, kae ʻumaʻā e ngaahi gospel music, prayers of hope and encouragement, fakalotolahi ia ki heʻetau ngaahi moʻui fakalaumālie, ke tau ō fakataha pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae ʻumaʻā foki ʻetau YouTube channel, ʻa e Ta Ō Pē Mo Koe Sīsū, ʻi ai ʻetau ngaahi ako pea mei he folofola, hangē ko e fakatalanoa ki ai, te toe hiki ʻa e ngaahi vitiō makehe, ke toe fakaloloto ʻa e ngaahi konga lalahi ʻe tolu ko eni ʻoku tau talanoa fakalūkufua ki hono faʻu ʻo e malanga, tautefito kiate kitautolu kotoa pē ʻoku tau hoko ko e kau malanga foʻou. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mo tāpuaki mai ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ko eni, fakakoloa kiate kimautolu e pole ʻemau moʻui, kae ʻumaʻā kinautolu fofonga mai, siʻi kau tangata, kau fefine, ko e kau pole ki he malanga, ko e kau malanga foʻou. Pea ko ʻemau lotu ia ke tāpuekina pea fakamonūʻia, ala ki he ʻioke ʻa e ʻEiki, pau ke mau loto lahi. He ʻoku talamai ʻe he ʻEiki te ke ʻiate kimautolu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo e māmani ko eni. Tāpuekina kinautolu ko e kau malanga kotoa pē. Tāpuekina e ngaahi polokalama, e ngaahi ako ʻoku mau fai he ʻaho ko eni, fakamahino kiate kimautolu ko e fatongia e malanga ko eni, ʻe ʻosi teka pē, ʻosi malanga pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau meʻa pē mau ō mai ke fai, ke tiliva pea present pea fakaaʻu ʻa e fekau ko ia ki he ngaahi laumālie kotoa pē, ke mau fakatomala mau afe mei he ngaahi kovi kotoa pē. Papitaiso ʻa e toʻu tangata mo e toʻu fefine ʻaki e huafa ʻo e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke lau kimautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tāpuakiʻi kinautolu meʻa mai, tāpuakiʻi ʻa e polokalama Ta Ō Pē Mo Koe Sīsū, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, tuʻa ʻofa atu.